Ôi nar pơh, i geh 1000, năm pe rbăn, tât 5000. Ôi, i geh ôi nar pơh ri. Khă tơlah mâu geh đŏng ndơ dŏng tâm i brah. I du khay hên dŏng prăk tâm ndơ aơ ndơ ri, in sân lah tât ndơ ri tât 15, 16 rbăn du khay. Ri kah gĭt mbơh sơm nau nây. Ri lah mâu geh nau mbơh sơm nây lah phung chroh geh nau mĭn tâm nau kan nây. Ri hên tâm ban ma jêng jay ơ̆t ma phung chroh ri jêng. Ri kah gĭt mbơh sơm nau nây, geh ma lĕ nau kan Kôranh Brah jêng play văch ma tay aƀaơ nơh. Ni kah he sa rot nơh. May lŏng kơl oh nô hap i chun nây. Ri pơh kơl nơh geh 1000, kơl oh prôn. Geh ma rvăt sŭng ban. Ntŭk oh nô Lao nây, tâm rhiăng. Kơl tâm oh nô pah ma Koh Nhek neh. Ri tâm rhiăng 1000. Gâp ŭch mĭn kơl tâm rhiăng kha rŏng, geh ma jan pah rhiăng êng tâm rhiăng he. Geh ma gâp neh tâm ngih brah, ri Koh Nhek nây. Ngih brah ri nau rlan ma păng kon. Ri păng ri yor lah ntŭk Koh Nhek nây lah tât khay 6 khay 7 nây păng lip dak ri ngăn mon nây. Ri tât lip, ay lŏ ay sre dơm. Bơh ma Koh Nhek lah ri tât tiak krong. Sŏng mê kong yơn tơlah mbŭk nau tăm su, kơphê, tiêu, điều. Nông jan sre nây play rvê dơm, jan play me dơm. Bơh ma lu gri he tât Việt Nam he dơm nau tăm kơphê. Năng ai nông đào kit hơi hăn ta ri. Tuh bơm jêng. Ri aƀaơ nơh bang i tôh neh ri. Lôch tôh neh ri ma i neh. Tôh neh ri nơh lah êt nhŭp prăk. Kong geh pơh rhiăng ma geh i nên. Kong i tôh neh nơh tât prêh ma 1 met. Mât jêng dơm ma ngăn pia tâm năp du ri. Lah ăp Kôranh Brah geh du mbơh sơm nau nây. Pah ma riu hăn nơh. Geh ma tâm mâp du khay. Nau nây he tâm ngăn nau mbơh sơm mâu ngai. Geh ma lĕ nau kan Kôranh Brah. Lah êng tâm nau he. Lah nsum tâm ngai sê sân. Geh ma mĭn nsum. Kơt ôi aơ he saơ program nơh, gâp saơ hăn nsong mbơh. Bu ma bác sa kơ gơ, lah hăn nsong mbơh ri. Hăn ma jêng nau ma. Lah hăn nsong mbơh ri, ta lŏk bơh ri. Ăp oh nô he mâu gĭt mbơh. Bu primi mâu gĭt mbơh, bu lĕ chroh ri. Lah wa ting lah, tiah boh mbông. Wa lĕ tiah boh, ăp mâu gĭt ba ma hăn chroh hên. Lĕ chroh ri. Joi mơ bu ri, hăn nau lŭng ta ta. Ri jêng hai nơh. Jêh oh nô Kôranh Brah pap, ntŭk êng, ăn ma he hăn. Ri tâm pơh bu kai lŭng geh, ntŭk Bunong he, kơnh rêng rêng jong ta Sênua nây. Gâp mĭn lah ta nây drôn ri jêng Sênua lah cheh nây. Ri saơ pă he livestream nau mŭnh nau mra nây, păng ri kết nối. Ri mian Bunong, nau ntŭk gŭ mian, he ri mrêch. Gâp ma păng ri, mbơh i dăl mpôl kơpal ri, mi mbơh oh nô. Mâu geh mrêch, yor ri Bunong bân mâu geh ôh, mâu geh mrêch ri Bunong mâu geh. Ri lah gâp ri gâp kết nối đah păng, kết nối oh nô he mluk ri. Ri Bunong he mluk ri, khân păng mâu geh đŏng. Geh rhiăng rlau rnăk ta ri. Hŏ chroh ôh jêh. Ri tât mhe khay bi kơi bi năp nơh, bi kơi nơh khân păng hăn ta ri. Saơ nơh khân păng geh du rnăk, geh du chroh. Bơh ma nau saơ he livestream, khân păng geh nau chroh. Nây jêng gĭt đŏng Bunong he ta ri jêng geh rhiăng rnăk. Khân păng Bunong ta mluk ri, đah Bunong he ta cheh ri mâu gĭt đŏng lah geh Bunong ta ri. Tât kết nối đah khân păng nơh, oh nô mluk ri, kan sŏng bơh tâm mluk ri, đah he ri ăn. Ri ma geh tâm chuă, tâm khâl bu, khân păng rhơn ma răm ngăn. Khân păng rhơn, wơ̆t, yap, yang, sôm, sa, răm rhơn. Ơ̆t ma tăk roh, rhơn, bol. Hai ngăn nây jêng bu. Khân păng ngŏ chroh ma Kôranh Brah. Ri gâp ngai nkô̆ ôi nơh. Bunong he lah nsum, lah ri mong tơ nha lah nsum. Asan he ndâk njêng tâm bri mi Bunong lah. Hŏ bu tât ôh gay ma pă mok lăng, để mà mở cuộc truyền giáo cho nước ngoài. He là mang danh là chú mục sư truyền đạo rất là nhiều hội thánh, nhưng chúng ta không có nhắm mục đích để truyền giáo. Ri gâp ngai êng ôi dơh. Păng Brah he nau tê yô ni. Mong rằng he đăp nau he khăt lăp tâm ni, ta măt năk, tâm ni Brah. He tê ni dong, ta ăn he mĭn chu nau a. Ta kŭm sơm nau nây. Kŭm sơm lĕ nau ta Brah. Ta kŭm sơm nau ni dong nau chi lĕ chu. Kan ta tơ sa, tâm ăp klei ngih Brah, ba khân păng tŭ ndrăp ndâk njêng ngih Brah Ndu may. Tĭng nâm nau yô̆ nau rŏng Kôranh Brah, tơlah mâu geh nau yô̆ nau rŏng Kôranh Brah, mpôl phung kon mâu dơi tâm mâp ka. Tơlah mâu geh nau yô̆ nau rŏng Kôranh Brah, hên mâu dơi đŏng ndâk njêng ngih Brah Ndu tâm bri bu năch aơ, jêng bri sah ndrŏng. Jêng bri geh jêng, hên jêng nâm bu phung kƀah mâu tŏng, phung mâu gĭt mâu blau, yor Kôranh Brah oh nô srôih nhhơr săk jăn, ndrel ma nau đĭt prêng, dâk pah kan ma Kôranh Brah, aơ jêng kan khlay ngăn. Kăp kơl năk sa, oh nô nơm ti, Kôranh nơm ti, tâm prăm ma Kôranh Brah, lor lơn gŭ ndrel năk sa, Kôranh nơm ti bi vin, geh nau ji đŏng, ndrel ma nau kan Kôranh Brah, dŭt têh may jao ma păng ta nây, dăn bơ̆ Brah Ndu ntop n'hâm suan păng, lĕ nau păng jră dăp ndâk njêng ngih Brah, mbơh sơm, gân lŭk tâm nar bi năp aơ, dăn Kôranh Brah hăn ndrel, kăp kơl têk ndring, ndâk kan may ta nây ti jêng play văch ma têh. Kăp kơl đŏng ơ Kôranh Brah, ngih Brah oh nô hên ta Winston-Salem, khăt tơlah khân păng ih, bi lah kan Kôranh Brah jao têh ngăn. Ntop n'hâm suan ma Kôranh nơm ti oh lê, ur kon păng, jêh lĕ rngôch tâm gâng kan khân păng, nhôt nau ta rnglăp tâm rgop, ndâk njêng kan may ti jêng play văch ma têh. Gŭ ndrel đŏng ta aơ ngih Brah, Kôranh nơm ti oh chi, năk sa păng, tâm kan may jao ma păng, jêh lĕ rngôch phung gâng kan, jêh lĕ rngôch phung chroh, khăt tơlah têk ơ Kôranh Brah, ăn nhôt nau ta rnglăp, ndâk njêng moh nau kan may mra ăn khân păng kan nar ji năp. Năng ai geh tơ̆ mĭn, yor têk bunuyh mâu dơi kan ôh nau kan jât. Tơlah geh Kôranh Brah gŭ ndrel kan ndrel, lĕ nau jêr, lĕ nau jât mra ngơi, dăn Kôranh Brah kăp kơl nau nây. Mông aơ ưm bơ̆, may gŭ ndrel ăn đŏng ta ngih Brah kăp nông, khân păng ŭch mbơh sơm, sĭt lah ueh ma Kôranh Brah, yor may geh ăn ma khân păng ntŭk ta rƀŭn dŭt ueh, dŭt ma, dŭt tăng lang đŏng. I mrô nguay tâm phung gâng kan khân păng, ăn mrô nguay, ơ Kôranh Brah, gĭt năl Kôranh Brah nanê̆ gay pah kan, ndâk njêng phung chroh ƀon lan, tâm lĕ nau khân păng ƀư, lĕ ơ ƀư tĭng nâm nau may săk ŭch. Brah ma Brah Ndu ndăm dê, kăp kơl têk ndring, gay lĕ nau kan khân păng ti jêng play văch ma têh. Lah pah ma Kôranh Brah, ăn ngih Brah Charlotte ta nây, tât ta nau hŏk ƀiă 10 năm jêh. Lah mâu geh Kôranh Brah, năng ai hên mâu dơi ôh, mâu phŭn ndâk du mlâm ngih Brah nây. Ê Brah, Brah kơt non, âk khô me. Ŭch mĭn nông nau kan ji năp, dăn Brah Ndu sâm nkhŭt nau ueh ŭn, nau đăp mpăn, nau so sa lăng jăn tâm ngih Brah Ndu phung chroh. Ê mâu lĕ drăp ndơ hên mĭn rŏng, ăn ti jêng play văch ma têh. Ăn ta rnglăp nau mbơh sơm nhhơr, nau kon dăn jêh lê̆ ta tâm ti Kôranh Brah ndrel lĕ rngôch oh nur oh nô geh măt ndrel tâm mông aơ. Nkhŭt nau ueh ŭn, nau đăp mpăn, nau so sa lăng jăn ma khân păng dơi ngăch tral, khăt tơlah neh ntu tah n'gar âk ndrel tâm roh tâm se. Yang mpôl phung kon ăn nhôt nau ta rnglăp, geh êp ma Kôranh Brah, jêh tĭng joi Kôranh Brah, tâm mông aơ ơ Brah Ndu. Lah ueh bơ̆, jao lĕ nâm amoh Kon Brah Yêsu Krist. Amen. Lah ueh dăn a gŭ. Mong he jêh mâu. Lăng Kôranh Brah si, lăng ai ma lăng he. Di kanŏng he, di pô hông kê tâng năk nau nte, kơ mĭn, kanŏng he lŏng kah. Di têk pô đŏng nau Kôranh Brah ngơi, di têk nô phung tông ma đăk jêh. Tâm mơ kêng kông ta sĭt ma thang kông. Khay lơn na, si nau he ƀôn ka, jêh khay nau he tâm kông. Nau jêh, tâm kông ka nau. Tâm kông ta nau Brah. Lơn na, si nau lơn na, ƀôn na chong bơh mơ. Na ăn tu lơn na chong bơh, na băk thai ngăn. Yor na mâm nau he ƀư nau chong bơh na. Bơh ƀư nau he tâm kông, na mâm bơh kê mơ. Tâm kông, lăn tê nau kan, kan chi ai. Lo ai păng du kơ, lo thai kê nau ăn ƀôn nau chong bơh na si na. Kê nau Tơlah he mĭn ôh nau Păng iăt nau Păng ngơi, kŏ mĭn lah, mâu hôm ê nâng dơi nê. Jêh ri yorlah he gay tâm Brah Ndu ngơi, he gay nau iăt nau Păng ngơi, ăp nơm he, ăp kôranh nau lĕ gay di, di mâu. Jêh nâng ai he nă sing lah, tât măt ăn dê đê, tât mri sông dê sa nă, jêh dơi. Jêh lŏ ma Brah Ndu ngơi, ăp nơm he, he uănh tâm nau Brah Ndu ngơi, jêh Păng lah tâm Mathiơ, lŏ tâm Brah, lŏ tâm đăng tâm Mathiơ nkô̆ 28. 28, he uănh bơh tâm trong 18, tâm trong 20. Tâm Brah, he ăp nơm he, he kôranh Brah. Ơ Kôranh Brah Yêsu Păng lah, jêh nâm bu nau Păng ngơi, jêh tâm Mathiơ nkô̆ 28, jêh trong 18, jêh tât trong 20. Jêh tia pơlah tât trong 18. Brah Yêsu hăn êp tâm khân păng, jêh ri lah pô aơ, lĕ rngôch nau Brah tâm trôk, jêh ri ta neh ntu, bu jao jêh ma Gâp. Hăn hom khân may jêng phung chroh tâm lĕ rngôch mpôl găl bunuyh, ƀư baptem ma khân păng, jêh tâm amoh Brah Mbơ̆, amoh Brah Kon, jêh ri tâm amoh Brah Huêng Ueh. Jêh ri săm ntŭm nti, jêh khân păng tông lĕ nau Gâp ntăm jêh ma khân may. Jêh ri Aƀaơ Gâp ăt hôm gŭ ndrel ma khân may ƀaƀơ tât nar lôch. I kơt mĭn nau Kôranh Brah Yêsu Păng ntĭnh, i ma phung ma mon tâm nau kăl e. I mĭn lĕ nau Păng ntĭnh nê, i he lơn nă si nau mbơh tâm nau chroh amoh Kôranh Brah. I tâm amoh Kôranh Brah, Brah Ndu Mbơ̆, i Brah Ndu Kon, amoh Brah Ndu Ueh. I kơt mĭn Brah Yêsu Păng ntĭnh ăp nơm he gay pah kan, lăm gay ma gĭt nau tâm kơl, jêng gĭt nau chroh. Sa nau gĭt. I mĭn gŭ năp nau kơ oh nau he tâm gĭt jêng, khân păng kăl e, khân păng mâu gĭt nau chroh dih. I he ba he say lor bơh ma nau sâu bơh nau chroh, khân păng lơm kơ khân păng gĭt nau kơ he. He kăl e he mâu gĭt tâm nau chroh, he mâu, lah mâu gĭt nau bơh ma nau sâu bơh, he mâu gĭt. I lah bah tâm du bu Kôranh nơm tê he, tê he say tâm bu nau hăn sâu bơh, i hăn tâm i dun, chă kơ tê dih. I lah bah păng jêng păng gĭt sa lĕ rngôch, i nau hoàn cảnh tâm bah ma i dun. Bah khân păng mâu geh trong phung gah ma Kôranh Brah. Bah khân păng mâu geh ntŭk, hay là chăp ndơ, bah đơm gưl ŏk ăp đêl khân păng. Jêh khân păng mĭn dih mâu. Nhưng mà khân păng saơ he gŭ bri mi khân păng ma. Khân păng nau mĭn jêh, dih mâu. Jêh bri he bri mi, he gĭt jêh tơlah he mâu geh tâm nau chroh, jêh tâm nau sâu bơh jêh. Tâm bah nau he, jêh tâm nau he. Jêh nau Kôranh Brah Yêsu Păng lah ăn khân may tâm trơn ma nơm, ăn khân may tâm yŭk. Jêh nau Păng tĭng jêng khân nau tŭm he pŭn nau tâm kôp jêng, jêh ma nau kan. Jêh tơlah nau he tĭng jêng mâu, he tĭng jêng, hay là bơh ma, hay là chăp ndơ dô̆ mâu. Jêh nôk bu chăp ndơ he prăk ri. Jêh nau nĕ đŏng hay là, tơlah he chroh gơm, hay là he pŭn sĭt nĕ. Jêh lah he mâu geh hŏ gĭt, hay là mâm geh êng ma chăp ndơ